Tan si mi yehi ka baaba. Ko ɗum. Kuttiɗo ngo yahaala. Bayi fuujo. Honno? Honno? Yo, e wonal. Gongo. Andi ko woni? Ko min? Andi sira bandi wona ko kene. Dai kun wana sagari. Abura men tay kaya siganan. Naari no goɗɗo wayi. Iwri to oya. Wo sawa. Sawa, sawa. Sawa. Marfide. Ko jam. Ko nu fala? Ke tun mi wola ɓay mi ari. Ari ni koye makko ane ko epiti. Terto ɗi fof. Ka ko yawgol lan fala. Min sa henni mi yaha tuma mi ɓonkete jooni min sa wonni nan. Ko memi tita sin tappi ma walla sukka malaika no waɗa réunion fii ma, man dasno hen amma. Ye, malaika no waɗa réunion fii goɗɗo. Mi fii ma an ɗo ɗo. Ye, an ga fenay de gram, bi an ga fenay trop. Ngoy ko son gayni ɗin sandaji no wola ko waɗi. Balde mi faala yidde mi. Alaa ga. O wiila woy mo ga. E min ni o fe an boy no ma. Patron mo. O fenay. Patron mon fenay. Awa andaa taw jaka ko giɗagoy. Mi andaa. Patron on ko beebaɗe jogi. O alaa ga. Balti balti. Patron mon. Patron kono ko patron? O fenay, o alaa ga min. Goɗɗo wi'ataa patron mum fena, jooni non o ɓuuɗa duwa kay no o fenay. Eh, fermi. Ko woni balti? Mi waɗa nde fermo. Accitake ɓe min. Tippay ma billahi. Ɓonkete awa. Wallahi yawa ɗo no hakkunde am mo mi tak. Sa mi ñamminde jooni ka dafa de. A yawa de. Acce mi naata. Mi nasa bakala. Naati awa seni mo naati. No abbo tun, acce abbi. Naati awa. Ko min woni seefu ma. Ko non ko ni accira ɗon ɗo. Abbo, abbo, abbo na. Si a waɗi ɗo haa mi ñeɗi ma wootere ko yeƴƴito wallahi ɓaleji. O ne billahi tay kon ɗo sin. Sa ɓeyi ɗo wobbete en. Yewtan piyu ngootu. Soni acci on e dambugal makko. Yimɓe ɓe ngari. C'est pas comme ça. Non, c'est que on falla yawa. Mi la patron mo wi mi ari. Mi sa lan fal ma hari tum mi hawra. Patron. Ta yawola. So an lan tum mi hala mi hakkira mo nan. Yettoɗa noon. Min sa lan fal ma hari. Ay ke filla walla ta Allah hakna lan. Dani ko jeli mi soni ɗum. Min nani ko jelu mi soodi ɗum. Ndu ɗo seere ɓuri ka. Walla ndu ɗo ka seere ɓuri ndu ɗo. Ɓe gawdiraji ɗin no ngara no ɓuri ndu ɗo. No ɗo waawi jungo darna ma andi aɗa waɗi. An ka anduno awa sa lesi alluwal laɓat. A heɓi ku o yippotoɗa wa. Yo. Yo. Yo kam tippe ma yo. Yo. Andi sanne yaha to yande fii Alla. Acce mi yiday patron mo. An ko no gaddida. Sai ka waɗa waɗa an kadi. Hay no kun peldiri sa tappiri mo ɗum Alla fawa jooni ɗum. Andi mi innuno ko min addi na. Kono faala kan heɓu nambara sa tappiri mo ɗum. A darotono, a darotono. A haarayno jooni ko a haara. Ay no kun way kan. Billahi sa tappiri kun ɗum. Billahi. Patron e beebaɗe mum da ko noon kuɗiɗon ɗuman to hombo ɓe fatti ɗon a ƴetti ka ko. Ko min noon jogiɗoto, ko min woni ɗum. Ɓay min kan hara min ko loope woni ka nder hoore. Neegoy. Haa jooni a yitaali mo? O jaaja fii Alla an kadi sellu ɗum ɗon. Haalan moodi maa yalto ɗaɓɓiton mo. So yaltaa ɗaɓɓutuɗon mo ɗum ɗo moƴƴaa. Kumbe nde semaine o hewtaal ko suudu. An e moodi maa on feppa. Jaaja, ko ɗum no waɗi? Haalnan ko no waɗi. Fii Alla haalnan, ɗo min ko ɗon faalaade ya haalnan. O selu ɗum fow, selu ɗum fow. Mi yewto lan ko honno wadduma an e moodi ma taw. Ɓay laani min taw ko intéressé lan kon ko ɗum ɗon. Oɗa hino intéressé lan mais ko seeɗa. Jaaja, an kadi on humpitike. Ha on nannu seeɗa. Tun jaaja fii Allah ɓayda handi on no ga ko ɓiɗɗo goɗɗo, an kadi ka jombaaɗo, no gasa ñande go an kadi a heɓay ɓiɗɗo. Yalte ɗaɓɓiton mo. Haalan moodi ma, ay so welda, haalan mo. Kan non haala pet wonata hakkunde mo haa, ko haa si mi yeeyi ma neene si yeeyi ton, ou bien so welditi. Yewton non haalaaji goono ton. A nani? Ay, ko ɗum no mi haalante ɗum, nannga wiigo ɗan ka payku yo mi selɗin haala. Ɓayle ko mi haalanta maa ko, ko goonga le. Mohammed, ko ɗum tawtuɗaa ɓinngu an waɗɗolla? On waɗi ko watton ko. Mariam, mi yewtete. Min cousine. Balde. Ko ɗum waɗɗolla? Balde. An ka tawo. Sina cousine la la mon cousine a ce ma Balde. Combien d'années de mariage? Anke mi Balde. Hein? Tawa. Na jalan ka yaasi. Ɗo ko cousine tamo mi anti on ka nder suudu. Balde min jitani. Mariam, il est temps pour moi mi wona on goonga. Je vais vous expliquer de fond en comble et de long en large kala ko waɗi hoore min e cousine. Mi yewtete hannde de fond en comble et de long en large. Tout ce qui s'est passé, je suis le seul responsable, le seul coupable. Cousine, kaka yawnoɗa voyage, waynoɗa landa yaade. On tuma. Ina maka chambre nga. Nalaba non, nalaba. Aɗa ɓorni ko foti kadi. Merci. Ɓornanene ɓaynan fokkiti ɗo, labo nan fokkiti yabbo ɗaccira yo. Ah, labo. Aɗa duwa nan wollande min tigi ara miɗo hette. Non, sincèrement. Non, labo a tenima. Oh, merci. Komo broda ma ɗum? Merci. Ok, cousine. Si mi haalnii ma goɗɗum, mettatama. Mettatala, accutu ɗum. Ça va. Mettatala. Cousine, sincèrement parlant, tu as une beauté naturelle. Merci. Et au-delà de ça aussi, je vois en toi une personne très sérieuse. C'est que tu as le charisme d'une femme vraiment qui est émouvante. Merci la femme. Merci beaucoup. Et kadi, nini, tu n'es pas sans savoir que ma femme n'est pas là. J'ai besoin, et j'aurais besoin d'une personne qui pourrait me réchauffer le corps de temps à autre. Et kadi, j'ai dû penser à toi, parce que handi, tu vois, et min miɗo yiɗi debbo wonɗo naturel dans ce qu'elle est. Et kadi, une femme, na waawi defugol. D'accord? S'il te plaît, la wayma landagol. Non, t'inquiète. Cousine, oui, sincèrement, ɗa welana. Ok. Si tawno wonta ella, je voudrais vraiment sortir avec toi. Ko haala fii Allah. An tigi ɗan ni min e ɓeyngu ma. Wata haalanan ɗum fii Allah. O na jento ton. Piiji gono ton sugu o woola. Oui, mais an mi waawata fii Allah, na yaltu fii Allah, yaltu. Je vais t'expliquer. Regarde, je vais t'expliquer. Ma femme n'est pas là. An kadi ɗon jeydi. Mais ta yeggotu, je suis pas un enfant. Iɗon hanni oɗon goɗɗo sustargol ko mo ngare on fuɗɗike waɗon on coki coki. Iɗa anndi min na mi kiiɓeteeɗo, yaltu ko chambre ma, mi yalta mi yekkanama. Mais cousine, si a yaltani tun mi yalta mi yekkanama. Min fii nan ngari ko ma yiɗa wa profitugol le yan. Non, je profite pas. Awa yaltuma mi. Loin de là. Ko woni, mi yiɗete, kala ko faalaɗa kadi, je le ferai pour toi. Et je suis prêt à me sacrifier pour toi. A yalta kay mi yalta. Et kadi, tu n'es pas sans savoir, ɓeyngu an andata, elle n'est pas là. Et kadi. Min no mi andinani. Loin de là, regarde. Ok, jooni. Acca nan ka. Ok, a babol. Cousine, non, attends, cousine. Non, non, ay, écoute, s'il te plaît, laisse-moi, Abo. Cousine. Ay, da wayi jomugo cousine, ay, ni naka da nyamin jokkondire. Min mi watta ndun jiiɓordu ɗo. Fiya laƴƴi kam. Cousine. Cousine. Jooni ko mi watten, parce que a jeeri mi hammi no ɗeeɗi. Jooni noon mi anndaa ko mi watta. Ɓay leydi anndi na jalousie. A jalousie de, piiji goo no toon hannde kadi. A ɗoytoto an e ɓeyngu. Mais ta yeggotoɗaa ko ɓeyngu am. Fii noon ko ɓeyngu ma. Min noon ko mi copine ma. Jooni noon, ko yaa an anndi on no jeeri. Ko yaa ɗoyto. An e ɓeyngu ma fijugol leer kala ko salo noddidira bébé chéri. Ko yo accu yam few, parce que kanko mo anndaa. Yeggutu ɗum, yeggutu ɗum. An miɗa anndi, kanko o anndaa. Donc, la même façon, an anndi ɗon, an ko ya jeeri hakkille. Mi waawata jeerigo hakkille. Fiyo. Mi waawata ɗum. Fiyo. Sinaaɓe ɗiɗo e nder suudu, o yan anndi, o annda. O ko men sina. Na on sina. Ɓay ko wallinanɗaa mo, an tigi ɗiɗan ɗiɗa waɗanɗa. Jooni ɗum ɗon fof. On ɓe wallinani on. Iɗa anndi ɗum. Iɗa anndi ko mi ñaama. Iɗa wallinande mo dépense, iɗa wallinande lan dépense. A hokkay mo mbuuɗi, a hokkay lan. Kono kanko ko yuwaɗo devant tout le monde, an ko yuwaɗo en cachette. Mi waawata ɗum. No wi kadi. Jooni, iɗa wawi jonnugol lan mbuuɗe aray goto on. Min ko bébé chéri o, yeeso am. Ɗum mi wawata ɗum. Mais so wowli anndi mi faut répondre, si mi répondali o soupçonné. Ma femme elle est très intelligente. Anndi, miɗa anndi ɗum. Mariam no mari hakkille haa feƴƴiti. Voilà. Donc, si piiji goo waɗi, accay tun woni, je vais faire ça. O'o, ko ya ɗuytu. Hannde ka piiji ɗin fof ko a waɗe dose. Abbo tun ko ya ɗuytu piiji ɗin. No. Wawata ɗum noon. Sina no ngaccire ni ya. Cousine, min wawata ma sende de. Min kan min mi wawata ɗum da yigo piiji goo no ton yeeso am min mi famɗa. Non. Mi feƴƴiino ko mi anndi. Anndi noon, goɗɗo si ɗa waɗde huunde, a duwaa ka waɗde, après regretta. Mi regrettata. Mi regretta fii ɗum noon. Si bonaa noon. Est-ce que ɗa anndi ko wonɗa lan waɗde ko? Alaa lan waɗde, c'est parce que j'ai pas le choix. Ni numa piiji goo no toon, ni mi calcule tan. Aya calcule tan. Min noon mi calcule. Yo no mi calculanta. Parce que ko woni waɗde kon fof ko en ɗiɗo yewtuno. Mi yima ka nder suudu ɗo, ɗa defa nala, ɗa laaɓi, ɗa waɗi piiji. Ma famille kala. Ɗa yeggutu kadi ko feƴƴi kon hakkundeji men haa ɗo. Si tawi ko hannde fewtala innaɗo, c'est bon, il mérite. Parce que ɓeyngu anno naati, mi yaltini. Ko ɗum de min. Min nete awa, c'est parce que je n'ai pas le choix. Mais si mi annduno o anndinaaɗo ma, si a lanndino lan, na ɗum min mi wowla hen. Min noon. Min noon si mi annduno ɗum. Ko ɗum man. Hey, man jokkondirtaa. No. O'o. Cousine, accii. Jooni, kan anndino daaɗe. Ɓeyngu ma, ka ɓeyngu ma on géri. Parce que si min si mi annduno yi a waɗayno piiji goo flagrant. Ni, min jari. Hakkunde ñande mi jokka. Abbi, je viens au salon. Sous peu de temps, tu me trouves là-bas, ok? Fais-moi un bisou. O accu, ɓernde wela hani accu fii Allah mi wawata ɗum. O'o. Eyo. Ɗiɗi ton. Hannde ko mi yi piiji goo mi yimmi on ma jidde hannde kono mi watta. Soit. Parce que ɓeyngu ma ko mi en tout cas ɗo yo darno. Kono hee an bakirɗi jooni habbino mi londo ma. Ma mari suudu. Ɗo suudu fii bappa mi darni. Tu comprends? Si tawi an ka si wonoyi problème, min je sais comment gérer, mi ƴettama. Je vais t'envoyer là-bas. Donc, iɗa woni problème waɗay e anndal men? No, a faamaali. Ɓeyngu atu waawa yiwoyde jooni piiji ɗin. Ko ina noon jooni yo fuɗɗo créeygol problème anndi. Ko woni yo ko fii ɓeyngu ma, ɓeyngu ma. Des fois, a yeggutu ɓeyngu ma seeɗa. Wolen hara taw narinde ɓeyngu ma, Mariam. Iɗe ɗuuɗi problème mo billahi no. On de hari ɗo, a bonni e ko fijete mo. Ok. Tu as raison, mais voilà ce qu'on va faire. Donc, min, avant tout, ya anndi tout. Kanko on, o waɗoya problème. Yo min jalousie on, elle n'a pas d'enfant. Donc, toi, tu es en état, ayi. Ɗin ɗon fof no waawi mo motivude, ɗin ɗon fof no waawi mo ronjude. Tawata e bas. Kataade min Allah no waɗi barke, a sayi ɓiɓɓe no e an. A weltani Allah wala. Ko ɓe no ni no hoodi. Ɓe giɓi an do si ɓe heɓe. Min si Allah hokkila min. Jaka. Kuuje go no toon sel. Duwa barke nene baba na wumbe. Ɗum ɗon fof. Allah waɗi ɓiɓɓe ne yam. Non, so ɗum ɗo miɗo anndi ɗi depuis le premier jour qu'on s'est vu. Tu vois. E kadi noon ta yeggutu. A faami? Donc ɗum ɗon fof tu dois oublier. Min ko woni lan yewtude ko yo yewtu. Kono min ko anni ɓuri hulande parce que a yaawi fii trop. Goɗɗo le e ɓernde ma nden ko an watande gérude. Mi anndi ɗum ɗon fof kono ɗum no mi géré. Mi yeggiteno no kono des fois ko mi numa kon to wonde yo len sina inde ɓeyngu ɓeyngu. Awa je te promets janngo ko ka danki ɓeyngu a waalta. Promis. Promis. Parce que wallahi. Acca yargol ɗo waalɗen ka leydi ɗo yiɗugol ka danki ma ma ka moquette ɗo. On arrête tout ça. Anni ɗon ɗum no wona confortable. Ah, Jali, no souris pour moi. Souris, souris. Il nous passe ton chemin. Souris, souris. Souris, souris. Ah, souris, garçon. Ah là là. On a pas besoin de couverture, on sous-donné. On va passer aux choses sérieuses, ok? Ok, fais vite alors. Ok. Eh, Balde. Hakkunde ma Allah. Hey, jaa, ko ɗum waɗi egginɗa lan ko suudu ko wonnuɗen ɗum. Tawɗa ka naɓa e ɗeya galle ma Balde. Wiɗa lan ko fii bappa ma, jaa, lan anndi ko fii cousine ɗa. Balde ko ɗum waɗɗa lan hakkunde ma Allah. Hey, Balde, a yeggiti yangi ki yaggudu ɗen, kinan ɗum ɗon fof heɓi. Hey, bien sûr, neɓa lan maɓɓe, mais ko Allah. Hey, ko Allah, min kadi naami. Eh, Balde. Eh, Balde. Ma vraiment déçu. Mariam, je suis désolé. Je suis désolé de tout ce qui s'est passé. Mon Dieu. Tu t'avais tout bien. Bien, la maman, bien, voilà. Non, mais ça va, Balde. Mariam, Balde, non, fii Allah. Hooli ma. Hoolino ma. Mariam, ni. Ala mo. Détachez-moi, pitié. Ko hoolino ɗo ɓur ma. Tata ko ɗum ɗo waɗɗaala. Joyde ya, joyde ya, ɗo yittata. He. Ko ko mon ɗum wiide fof, ko mi yaano voyage, na dan ko mon wiide. Na hooli. Tata ko ɗum ɗo yittata. Mariam, fii Allah, kene, s'il te plaît, pardon, s'il te plaît. Hari mi faalaaka few ko moodi ma, billahi. An tigi ɗe ɗan ndi lan ko eɗen neydi, an en neyda. An gerɗo ɗen timi ko neydi. S'il te plaît, pardon. Pardon. Ɗum ɗo feƴƴi ko ɗum ɗo feƴƴi. Barki. Miɗo mari huunde wonde la suunjude. Kono ma wattala e feere mi ndaara, parce que anndi hakkil gooto na hakki. Gasan hiɗa wayla ɓeydi tande, huunde hara mi anndaande ko acci de. Ti se, hiɗa anndi ko mi faala ma wolande. Fii ka Jalika. Hannde hannde, mo wolede ɗi fof. A faami? O reedinɗo mo. A laare ko ni suuɗe no suuɗaade, waɗa piiji goo no toon. Donc, du coup, min mi jooɗike, mi miijitike. A faami? Mi faala juste jommbugol mo. Parce que mi itta mo e hersa. A faami? Fii wota ayɓe makko ɓen jalu mo. An selon an ko honɗum wiiɗa e ɗum? Parce que quoi, gorejo on gasa waawa lan ɓeyditande seeɗa. Sodde. Si mi faami. Goɗɗo yiltu reedina goɗɗo. A yiltuɗa engage. Engage ɗa yoore ndu reedu ɗon inna ni. Rewɓe on ɗuuɗi. Wona on tun woni debbo. A wata jombutugol e ndu reedu. On e ndu reedu. Hannde hannde kala ko waɗata jooɗo moƴƴa miijitoɗa analyse a moƴƴa ko waɗata ko. Hiɗa mari famille. Famille ma on tigi jaɓantama ɗum ɗon. Hay min tigi en personne mi jaɓantama ɗum. Parce que o piyon kano ko wonɗa waɗde ɗon ko. Wo welata wonki no wara ɓandu. Laisse tomber tout ça, ɗum ko e min mi yiɗa ɗin haalaji quoi. Sa yilan haalande ma. Déjà a expliquani lan faale ma. Donc min ɗon faale ma ɗon convaincami. Jooni noon si tawi min ndaaru goɗɗo min no welan min mawɗo. Mi expliquani ma ko ittangol mo hersa na e nugol goɗɗum adi. A faami min validanani to min si a noon na problème. Min ko mi inni no yiɗi. Ko idditi kon ɗon acci danne mum. A faami? Voilà. Nayo mi wowlano e nanga e ɗum.